Победы, порохов трава, это праздник, сединою на висках, это радость, со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы. Здравствуйте, дорогие ветераны войны и труда, старые солдаты и труженики тыла. Добрый день, дорогие односельчане, земляки прекрасной земли Улюнской. С каждым годом всё меньше и меньше остаётся среди нас тех, кто встретил роковой рассвет 22 июня 1941 года. Тех, кто суровой осенью 1941 года защищал Москву, кто познал кровавый снег Сталинграда, кто пол-Европы по-пластунски пропахал. Кто в победном 45-м возвращался домой. Они не стояли за ценой. Добывал победу, не считая, кому память, кому слава, кому тёмная вода. Но эхо той войны отзывается в сердцах людей до сих пор. Женщины и дети, труженики тыла, это не только годы посеребрили ваши головы и состарили красивые лица. Это война. Тяжкий труд для фронта — это страх и ужас, ожидание похоронки. Мы, дети, внуки и правнуки солдат России, помним обо всём. Это в наших генах. Мы знаем, как всё это начиналось. Нам, поколению 21 века, дорого будущее планеты. Наша задача — беречь мир, чтобы люди Земли встречались не на поле боя, а в труде, на дорогах мира и братства. Тогда нас не было на свете, когда гремел салют из края в край, солдаты подарили вы планете великий май, победный май. К 65-летию Великой Отечественной войне посвящается. День Победы, порохов трава, это праздник, сединою на висках, это радость, со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы. Радость со слезами на глазах. Воинская специальность какая? Пехота, сержант гвардии. Днепр дээрэ самое основное хана юумэн уже Днепр форсирование. Немецүүд саатань хуу зэгээд байгаа, а бидэ уже эндэ ошонобди. Саатань ехэ иимэ хана газар, үндэр газар, тиигээд бадаашхана энтэ юушье намтар, право сардашта үндэр байгаа. Тиигээд юу тэндэ тиигээд арада юм байгаа даа, бомбёжка, мост юумэ бариһан. Тиигээд ябаад, тиигээд бадаашхана всяко юугээр гараад, всяко лодка юумээр. Хуу, мүнөө юутэй, загваршанай лодка, плот, мүнөө юугээр хэгдэһэн, нэгэ мотор юугээр хуу холбожо хэгдэһэн, тэрээгээр унаһан унаад, саатань буудажа эхилээ гү даа. Тиигээд всё, унаһан унаһан, газаа уһан суугаараа, зарим саатань гарагдаа. Тиигээд манай эгээ ротарнай саатань тэрэ плацдарм занимаахаш, бидэ саатань гараабди. Тиигээд саатань хатан түрүүн гараад лэ, ба, улта полностью тайга хадаа гараһан даа. Заримшье хуу гараа гү даа. Заримшье гараад, амиды гараһан хүнүүд саашаа тиигээд одоо ябаараа, ябаараа. Немецүүд уже отступать эхилээ юм. Германия. А ранения, вот какие ранения были? Ранения. Осколочные, да? А, осколочные. Ага. Энэ, энтэй ба, энэ, мүнөө барай байна. А, байна, байна. Вот, энэ. Тут вот. Энээгээр осколок ороод. Ага. Юу, энэ бэхтэ ерээд яа. Энэ бэхтэ ерээд, тиигээд утаа нэгэ юу хээд, шприц бараашууд иигээд үзэхэ. Тэндэ байна гү гэжэ. Ага. Тиигээд би байгаа, худо операци хээд абаа. Энэ юу гэдэг, осколок хара, юу, хара намда ябагша, тиигээд арилаад, юу хэһэн хүбүүд. А второе? А, юунэй хатан, тиигээд үшөө энээгүүр үшөө. Энээгүүр үшөө осколок. Осколок. Энэ осколок үшөө эндэ. Эндэ, внутри, эндэ, да? Хууна. Кости сидит. Ага. А, бэрэ юу гэжэ. А, Кировской области нэгэ солдат хоёр хэбтэжэ байхадань, снайпернууд, немецүүд уже хоёртой юм. Немецүүд саад ерээд байгаа, манай наана уһа гараад лэ. Мүрэ бэшэһэн бэшэ. Хэрбээ сэхэ ороод байгаа даа, уже тэндэ хэбтэхэ байгааш. Иигээд халта энээгээр ороод, энэ юугээр, энэ бэхтэ энээгээр гараа. Юу соо, мяхан соо. Тэрэ разрывной пуля байгаа даа, хуу, тэрэ задаа болоо гэхэ баа, тиигээд хуу даа ранение хойто Днепропетровскда удаа хэбтээб, дүрбэ һара хэбтээб. Тиибэ байхада бидэ комисси гараад, хоёрдохи хоногто первый Украинский фронт татаабди. Бидэ Запад орогшо. Тиигээд тэрэ хадаа первый, юу, үхэ байгаа, тиигээд. Тиигээд хоёрдохи лэ. Тиигээд үгы байһан, үгы. Ну, тиигээд День Победы болоно ха юм даа. День Победы, девятого, тэрэ праздник даа, тиигээд мүнөө газаа ерэбэ. Где встречал Победу? Ты чё, не говоришь? Победа, ага. Бреслав. Город Бреслав уже. Тэндэ День Победы. Ну, конечно, радость. Үшөө һайн юун дээрэ байһан даа. Радость со слезами на глазах. А вот, Николай Иванович, вы где воевали? Я в кавалерии. И в Даурии был. А вот про боевые действия расскажите. Да, пошли на фронт. На границе Отпора мы стояли, возле Японии. И вот оттуда мы пошли. И вот проходили в Монголию, внутреннюю, внешнюю Монголию. Ага. Город Жэхэ брали. В городе Жэхэ уже японцы были, оккупировано было. И они не ожидали нас. Сутки шла, 2 часа привал. А остальное всё на ходу. Шли, шли, шли. День и ночь. Хошь глаз коли. Терялись люди. Потому что ночь тёмная, шли 2 часа привал. Если бы мы сутки отдохнули бы, тогда мы бы попали под пулемётный огонь. Вот так я спас благодаря жизнь, благодаря Плиева, командующий Забайкальским округом, генерал-лейтенант Плиев. Благодаря его я живой нахожусь. Такие доты, такие дзоты сделаны капитально. С четырёх сторон амбразура, цепи, смертники там уже садились. Японцы. А какое у вас оружие было? У меня оружие, я был снайпер. Я был командир отделения, шёл командиром отделения. И я же был снайпером. Я же был снайпером. А какая у вас винтовка была? Снайперская винтовка. Снайперская. Снайперская винтовка. С этим, с прицелом? Обязательно с оптическим прицелом четырёхкратный. Они были ранены? А меня когда брали от Седова, меня в 43-м году брали. В 43-м году меня провожали из Улюна очень много народу. Вся своя родня, прочие все за Улюн на проход. На проход за Улюн провожали. А там дедушка Чепачка жил, охотник такой высокий, высотой метра два он был. Отцова друг. И вот он тут вышел, провожал меня. Брызгал бутылку по горам, по реке везде. Вот действительно, что-то он мне помог. Конечно. Но он, бурят, меня спрашивает: «Ты бурятский язык знаешь?» А я сказал, я говорю: «Бурятская ябхада ханалгу алдаг байгаа бэшэ». Ой, ой, они смеялись. Шибко смеялись. Радость со слезами на глазах. Түрүүн дээрэ хадаа долоочоо дүүргээд колхоздо хүдэлөөб, үнеэ һаагааб, хорёод үнеэ һаадаг байгааб. 15-тай байхадаа. Потом во время войны сельсовет секретарь хүдэлөөб. Ага, дүрбэн жэл соо хүдэлөөб. Потом яагаа лэ бэ? Ну, потом яагаа даа. После войны сургуулида счетовод кассираар хүдэлөөб Баянголдо. Тоже. Потом после войны. Бишэн зургаан хадаа гарааб. Тиигээд тэрэнэй һүүлдэ иишээ ерээд библиотекарь хүдэлөөд ябааб. 75 ондо пенсидэ гарааб. Хамаг хүдэлөөд. Тиихэдэ ещё талоноор эдеэлдэг байгаа ядуу семья. Маргазай һара бүри ошожо, морёор ядуу семьяда талон абажа, хлеб юумэ, талон абажа хубаажа үгэдэг байгаа. Тамнай хэдэн онойбта? 19-нэйб, 1919-нэй июниин 10-да түрөөб. Намтаг Дамаевич, войнада, дайнда ямар фронтдо ябаабта, һананат? Хоёрдохи украинскда ябааб һэн, бэшээтэй байжа һэн. Второй украинский фронт соо. Сэргэ дуудахада Чехословакида байгаа һэм байгаа, ортошхон. 47-й. Со слезами на глазах. В 46-м, 47-й Юрку родила уже. Замуж вышла за него. Работала я, семь классов кончила, вступила в отдел ОГСВС, отдел государственного обеспечения семей военнослужащих. Обслуживали, у которых мужья в армии были, служили, ну, детям всё там это. А в военкомате мы 6 месяцев учились на радист. Я закончила радист, получила это, ну, удостоверение. А потом снова пошла, а потом поехала в город, да вот своего дорогого повстречала Ивана Егоровича, вышла замуж, родила шесть детей. Чё, Гоша? Всех вырастила, мало-мало. Ну, мало-мало живут все. А сюда приехали. Ой, тут голод был вот у нас в этом Улюне. А, ой, чё страшно мне показалось, как люди живут. Мы там лучше жили, ага. Теперь он пошёл работать в кузницу. Стал ковать. Был передовик он, Иван Егорович. От имени президента Российской Федерации медаль вручена 27 марта 2010 года. Спасибо. Спасибо большое вам. Руки такие холодные. Со слезами на глазах. Ага. Наа, тэрэ үедэ Баян-Голдо, наа, һургуулида һурадаг байгаа. Тиигээд тэрэ үедэ дүүрээ тэндэ хадаа, наа, бистахан хүбүүд хадаа хуу гэртээ бусажа ерээд, Баян-Голдо. Ябуута онсо шонгожо яагаад, дулаан байгаа тэрэ сагта. Тиигээд Хилганда байдаг байгаа, ага, Хилгана. Тэрэ үедэ основном тэрэ хүнтэй дээрэ, тэрэ порох халха, борнихо, тэрэ морёор, тракторнай бригадта шүүрхэ, тэрэ түлеэд лэ зэ, юуень адалдаг байгаад, газ генераторта. Мүнөө Хилганай хүбүүд тиигээд лэ. Азараа халаад лэ, наа, үбгэндөө ябаад лэ, иигээд лэ. Тиигээд лэ хүдэлжэл байха ёһотой. Тиигээд одоо хашана, башана, комбайн шэриимэ тээ бумаана үгөө. Указом. Это Со слезами на глазах. Федерации от 4 марта 2009 года награждается юбилейной медалью Насаждма Бадаевна Баяндуева. Ага. Подросток хүдэлдэг байгаабди. Хүгшэн дедушка манай хамаанда ябахада шар повар болоод, юундэ повар болоон, бүүн дээрэ. Нэ хаагаад повар болоод, бэлэн эдихэ юумэ гоохо, өөрөө бэлдэхэш, абшаягынь таалахаш, эдеэнь шанахаш, хэр мүнөө паабжанда хүдөө ерэнэгүй юм. Тиигээд хүдөөдэ юун байгаад, гансахан арса база. Арса база абаад ошодог байгаа. А паабжан ерэхын дугаарайнь минуташ гэртээ бай, һуухай, һуухай, хүдэлмэри хэдэг байгаа бэд даа. Охолдоо хэнээр хүдэлхэ гээд. Тиигээд база абаад, тэрэ хүдэлмэришэндээ абаад, олохош. Тиигээд база муухай һэн соо тэрэ хорхойень иигэжэ үлеэжэ ябадаг байгаа. База хуу ябагаар ябахаш, мэрөөр ябахаш. Через Красный Крест медсестра болоом. Эндэ һураад, тэрэ военный гээд. Тэрэ һураад, дүүргэһэн үгөөрөө тэдэ медсестрагаараа наһан соо хүдэлөө. Яһала һайн коллектив соо хүдэлөөм. Колхоздоо хүдэлжэ, хүдэлжэ, тэрэ хүдэлөө хамдаа гээд, хибүүдээ орхёод, медсестра эндэ ошоо, Красный Крестын һураад. Наһан соо хүдэлөө, тэдэ пенсидэ гараад. Со слезами на глазах. Уһангүй. А, не знаю. Ну, эндэ алааштай байгаабди бидэ. Тиигээд заемхада байгаабди. Хэдэг долоотой мэдэжэ, нэ хашууран замжа. Маммиие ханан дахалжа. Мамминь надаа даяархаар хүдэлөө. Баабайе сэрэгшэшэ хадань, юундэ абаада, репрессидэ абаада хадань, энэ янгинай дээрэ мамминь даяарха байгаа. Тиигээд би шэдхэн байгаал, долоотой байгааб, би тэрэ юундэ абаада хадань, репрессидэ абаада хадань. Түрмэдэ абаада гэжэ хэлэхэнь, түрмэ гэжэ юм гэжэ. Маммиие газаанай хаагаад, ажархын һурааб. Тиимэ юм даа, абаада гэнэ, баабай юм нэ гэжэ. Шахараарай даа. История дээрэ жэнэш. А? История дээрэ жэнэш.